Za do giorni co a caldaia rota. Steto ben, Enrico? Varda, Aldo, go na gatarigoła in testa. Lavate! Co l'acqua giasà? Ghemo bisogno del tecnico de a caldaia! Deso! Ma el tecnico xe za ndà via. Cosa? Xe anca l'ultimo de l'ano, pa conto mio, prima de 10 giorni. 10 giorni? Ma nialtri stasera ghemo el festin bueo de Capodano. Ghe xe i mas-ci che spusa, e femane xe stremae, varda st'altra. Serché se ghe xe un papà idraulico tra i peoci d'oro, can de l'ostia, sì in 300, vuio no catarne un paro? Magna calcosa, dai! Co tuto queo che te ghè da fare, un co... Ah, no go gnanca na scoa. Ah, so contento che i te gabia meso in punision. A netare a casa dei Spusaverde dopo el festin de laurea, a ghe xe farina e ovi dapartuto. No go mai visto el capeo tanto rabià. Fio de un can. El capeo? Ieri sera, che caso de festin, pa sbaio, go spantasà dentro al capeo ciacoion. E eo no diseva gnente? Eo poreto el sigava, ma gavevo za el sboco dentro i busi del naso, cosa gavarisi fato voialtri? Varda, ghe xe un paco par ti, Enrico. Sarà mia un libro? Caso xea sta roba? Cosa vuto che ne sapia mi? Ara qua, xe na scoa nova. Quea xe a scoa de a bea lavanderina, te a moi ne a stansa onta, e nel tempo de magnare un persego xe tuto neto! Da ea. A ea ghe xe sempre stà su e bae quel caso de capeo. Poso butarghe un ocio? Grasie. Natalino Paciò che ga ricevuo na frenatina. Ah, me so informà su sta roba. Diventa rosa quando chi a tien ga e mudande onte. Xe vero. Ma no so bon netarme! Che rasa de porseo! E ti no te ghe dormi miga in parte? Sveia! Alsate! Vanti! Sveia! Cosion col coeghin! Cosion col coeghin! Copate ti! San Duilio, el patrono dei putei insemenii! Bon onomastico! Cava via el tegame dal fogo, ti, sta tento! Vie qua, ogi ben, dai che te femo vedere i regai che te ghemo comprà. E tuti qua? Ostrega, te ghè visto quanti? Ma no ghe xe el coeghin col cran? Scolta, stanote go vuo un raptus. Ma no me ne ciava un caso a mi! Dai, scolta, ndemo subito comprarlo. Ndemo, vanti tuti comprare sto coeghin. E ora te te si ripreso dae bevue de Nadae qua al casteo? Miga tanto. E no te si ancora abituà? Ciò, mi so al primo ano qua. Varda che stasera ghe xe el cenon de Capodano co tuti quanti, eco, no te so drio dire de no bere, ma serca de tegnerte un fià. Sercarò, xe che dopo el terso bicere de prosecco no capiso più un caso. Mi te digo solo na roba, varda che figure de merda e xe tue dopo.